Malɛ kuandi. Malɛ. Ci budi? Ci budi. Gua cɔl kä ji̱ di? Cɔl ɛ William Jande. Ok. Gua kä William bi ni ni? A dhɔr yɔ Laŋkɛn. Bi kä Laŋkɛn. Ok. Ɛ jɛn. Min na la ta̱a̱ jal bɛ. Gua ɣän mɛ jɛ kä Laŋkɛn. Ɣän ɛ ɣän ram a yian. Ta̱a̱ run da̱a̱r ɛ wä kä jɛ. Ta̱a̱ duel wal kä MSF. Ɛnɛ. Kua muɔc kɛ wal. Min mëë ci macakil cɛ ben. Ca nɛ naŋ raar kɔn a yiɛn. Cakɔ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p dɔɔr. Ca cieŋ kɔ ti la dho̱r kɔ tin dee nɛ kulɛ ti thin ca kɛ cua̱th. Ɛnɛ. Cuɔth a cuɔth kɛ kɛn biey in ti yɛ ŋa puɔ̱ny nɛ ti. Mëë cɛ wi̱c a wä car. Wä ram mi thilɛ buɔ̱m kä cɛ jäl. Cɛ wä ɣän bä wä thiek kɛ manɛ dhɔmat tɔ̱ tɛ kä Kuɔbɛ. Mëni duel wal te Kuɔbɛ. Tɔŋda lɛ wä luäk kɛ wal. Mëë ben ɛ Kuɔbɛ. Kuɔbɛ ni mɛ kuɛ yɛ ɣän dhɔl. Kan mɛ ben thin. Thilɛ raan maardɛ. Raan maardɛ. Ni wur mi dänɛ kuɛn. Dee nyaadɛ kuɛn kä dee rɛ nyimaar kuɛn. Wä ŋäcnɛ inɔ rɔ bäth kä Jubɛ ni dan cieŋ a dhɔrä. Mëë cä lɛ bä jɛ cɛ ɣä nyuɔɔr ta̱a̱ dhɔrɛ. Wur mi di̱i̱t mi yɔal i̱ ga̱a̱c wec tuɔɔr. Jɛn ta̱a̱ cieenɛ täämɛ kä mi yɔal i̱ pak wanɔ kɛ wi̱c yo̱o̱ni. Ɛnɔnɔ jɛn kuëë thäp. Kuëë kua moc kɛ mi̱eth. Ɛnɔnɔ situation dee diɛn mɛ la bɛy pua̱nyɛ dee diɛn mɛ. Cɛ dee lɛ lua̱ŋ. Ɛ ɣän dee lua̱ŋ nɛɛkä. Ciɛ mi te ɣän jiöth kɛ ɣän jiöth. Ɛ jɛ ram mi te mi ŋɔ̱ŋ jɛ la riŋ ɛ thi̱n. Bɛ wä lua̱. Ɛnɔ, ciɛ täämɛ bakä yɛ. Bakä ɣöö ɣän cä thiäŋ ɣäc. Thilɛ muɔc rɔ yi̱ lac. Thilɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Thilɛ gɛ̈r biey. Kä tɔ diaal tɔ thilkɛ. Ɛnɔ, cieŋä bäth. Ala ɣöö ŋa̱a̱th ni Kuoth kɛnɛ man ni dhäm. Kɛ duel wal nan muɔc yi̱ lac. Kä nan diɔk. Ta̱a̱ kɛ thil. Nɛ jɛ yi̱ kä Laŋkɛn bɛy du min ja ji̱ wä bi te rɛy duel wal kɛ wä nɔn bɛy ŋu. Kä jal rɛy duaar ci te ni di rɛy duaar kä cuk yɛ luɔ̱ŋ kɛ jal bi cop ɛ wan mɛ di? Jɛn. Bɛy dämɛ te ɣä duel wal. Jɔɔc rɛy cɔwnikä la puɔ̱t rɛy cɔwkä. Bɛ yuk kän yɛ jäl yɛn täämɛ ta̱a̱ nyuurä täämɛ. Mindan jalä täämɛ cɛ ɣä tɔ̱a̱c. La bek kɛ thura bɛ ɣä tɔ̱a̱c täämɛ cɛ ɣä tɔ̱a̱c. Rɛw ri mi dɔ̱ŋ. Kan ciöt lar ci wä jiöc mi wa bɛy cɔwni. Bɛy puɔ̱nydä ca wä jiöc inan cɔali. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni cɔali. Brucellosis. Brucellosis, ay. Ɛ wa brucellosis. Ni. Ɛnɔ ɣän bɔ jiɛndä kä Laŋkɛn. Kɛ ta̱a̱ ram mi ci jäl. Ta̱a̱ ni nin ba däk rɛy duɔ̱p. Ɛnɔ kɛ ɣöö cɛ jal cɛ luɔ̱k. Mëë ti rɛy duel walä ni. Ca i̱ tɔ̱a̱c duel wal. Ɣän. Ca i̱ tɔ̱a̱c ni. Ala luɔny kɛ ji̱n ni kɛ ɣöö da̱k rɛk. Cuɔ luny, cuɔ te ni diɔ̱k. Kɔn wä ba thuɔ̱k lat. Cuɔ te ni diɔ̱k. Ɛnɔ, ben ta̱a̱ ni yom jɛn ɛ yuɔ rɛk thuɔ̱k da̱k. Kä ɛn treatment ni dan ɛ jek duel wal kä Laŋkɛn. Ciɛ luɔ̱ŋ kɛ mi thuk kɛ jɛ ni kiɛ ca ŋuɔk ɣöö ci na da̱k. Ɛ ca ŋuɔk kɛ da̱k wa. Kɛ ɣöö nɛnɛ a muɔc kä wal bäkɛ math. Ta̱a̱ thi̱n thawal. Ni dan ni cä ku ci da̱w a cop. Cuɛ tut mɛn mɔ cuɛ yo̱ ŋuɔɔk. Kä ɣöö cɛ yo̱ thiɛ guɔ ɛn duel wal. Kä mi ci cop wanɛ, MSF tɔ̱ kɛ tim wanɛ. Warɛgakdu ci thöp kɛ, kä ca i̱ jiöt i̱ kɛn, ca i̱ nyɔm wec kɛ wal kiɛ ca i̱ jiöt i̱ kiɛ ŋu ca la̱r ji̱ ɣöö duel wanɛ. Aiwa, ɣän cä wä duel wal i̱. Ca mat kɛɛl kɛnɛ MSF. Ca moc kä warɛgak mi ji̱ dit. Ɛ kɛn ji̱ duel wal. Kɛ walkä. Cä kɛ yo̱o̱ ni cäŋ ca ji̱ ɣöö math kɛ. Ci mäthdiɛn ta̱a̱. Ɛn ta̱a̱ mäthdiɛn. Okay. Kä ta̱mɛ luɔ̱kdiɛn dee go̱r. Luɔ̱k dee go̱r. Dee raa luɔ̱k kä ɣöö nɛnɛ mi cam raanɛ. Jɛn nhiam. Raan mi thil ciek, kä thil wat. Ram mi ci wä kä mɛ ni dhäm mi dee kɔn muɔ̱ny ci mi cam. Gua shukran ci lɔc na kɛ tin ci lat. Nɛ mɛ ciɛ mɛ ni dhäm ɛ raan mi ciek mi ti mi ci lɔcdɛ jiath kɛ ta̱a̱ ci da̱k kɛ na. Mɛ ri ti kä bɛ. Tɔrɔ ŋun kɛ ciek mi cɔal i̱ Monica, Monica Mayen. Cɛ lat ɛn ɣöö mi wä yɛ raan wä ji̱ mi dääk kä cuc. Bia kam bia luäk. Ciɛ jɛ mi wä run. Tɛkɛ luäk mi ca thuk. Kä pan bä, tɛkɛ luäk mi ca thuk. Pan ca ciek mi di̱i̱t mi dɔaŋ mi cɔɔk. Ca luäk kɛ ti ciek kɛ tɔrɔ ca kam ji̱. Ɛnɔ kɛ nɛ kɔn tin te raar wi̱ny ti gööl. Ku lɔc ran lɛ na ŋɛp kɛ ta̱a̱ däkä. Mi ca ran ji̱ cucɛ kɛ mi ca mɛ. Ɛnɔ mɔ no̱ŋ ji̱ cual mi tekɛ kil ni ti kuɔr. Ɛnɔ mɔ duni yu thil riɛk bɛl mi cie ya kɔk bɛl. Ɛ rɛy payɛ mɛ kɛnɛ pay bä. Ciek min laar jɛ ɛn ɣöö thil ji̱ ciek. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö nɛ mɛmɛ ku kɔn record bɛ wä kä Monica. Ɛŋu duni laar jɛ mi ci luäkdɛ mi jɛ cop te dee du. Ciɛ mi ciek kɛn. Kɛn ɛ nɛy tin kɔŋ ti nhɔk jɛ ɛn ɣöö dee na luäk. Kua, mi nhiam dee la̱r Monica. Monica la ti ci Kuoth kam jɛ. Ti mi gɔaa, mi gɔaa yɛ ciɛ ɣän täämɛ cɛ luäk kɛ ti. Tɛth lɔcdä mɛn Kuoth Nhial. Ku ram mi ŋi̱i̱c ram mi cuc rɛy däkä. Kä bi mi̱ethdɛ päl bɛ ka̱m ji̱ i̱ camɛ. Ram ɔ ci maarun cä la däk. Bia Monica jiök ɛn ɛ William Ja̱a̱ny. Ɛ liɔt ɛ Kuoth Nhial. Kam nan kɛ ɣöö ɣän mɛ ta̱a̱ nyuur ɛ wanɛ ɣän ram mi a ɣöö dɛn duel puɔth la ɣɛl dɛn. Bia jiök ɛ liɔt ɛ Kuoth Nhial. Kä bi la luɔ̱k ni na tëëdu ɛ luaar. Kä nɛ kɔ diaal ti nyuur kɛɛl kɛ Monica. Ɛn jiöl kɛɛl i̱ wä nyuur kɛɛl kɛ Monica. Mi lot rɔɔdɛ a kɔ guɛykɛ. Kɔn duanyni cɛ thil luaŋ. Ciɛ mɛ ca kɔ nɛn täämɛ. Bia kä jiöönɛ nɛ William mi cuk rɔn. Yɛn ɛ kɔ diaal tin cia kɔ luä yɛn kɔn duanyni kɔn ɛ ya yiani. Unity dun mɔ cuɔrɛ ɛ päl. Mat te ni dun mɔ jɛ la te thin cia. A gel gua̱a̱th ya wä thin bia kɔ nɛn. Yɛn gua̱a̱th Shukran.